Anjo basaya timungannai pangngissenganga. Kiissengpi timunganga, nampa kiisseng bone lalangna. Bone lalangna basa Mangkasaraka, la'biriki pau-paunna. Pau-pau ri katojenganna siagang pammajikinna. Katojenganna siagang pammajikinna basa Mangkasaraka niaki ri tu appa' rupaya batekana. Batekana napanynyikkoki siri' napaccena. Siri' napaccena basa Mangkasaraka naassalangi tu Mangkasaraka. Tu Mangkasara' teaki akkana bawang ri gaukanna. Gaukang basana tu Mangkasaraka takkimbolongi ri lalang lontara'. Lontara' napappikatuanga patturioloanganna. Patturioloanganna tu Mangkasaraka tutui ri kana-kana. Kana-kana napa'dongkokia singara' barakka'. Barakka'na kana-kananna tu Mangkasaraka, iami antu jarre'na passari'battanganna. Passari'battangang napassabakkanga kana tojenna. Kana tojenga rikurangi kabattuanna, kabattuang taenaya naetoi ranggasela. Ranggaselaya tawanai tu tenaya to'doppulina, to'doppulipa panna'galanna rupataua. Rupataua nipakala'biriki ri assala'na, ri assala' nipa'jarina ri Karaeng Allahu Ta'ala.